Zo, goeiendag iedereen te Hulst. Hulster Dweildag editie 30.